أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, дие жакъад бицине бокьун буго гьаб рузманалда хурхун цо-цо насихӀатал ва цо-цо кантӀизариял. Цебеккунги нилъеца гьалда релълъарал цо-цо жал насихӀат гьарун рузманалда хурхун бицун букӀана. Кинеги инсанасул къагӀида буго гъафуллъулеб, инсанасул къагӀида буго кӀочон толеб. Эл ракӀалде щвезабизе Аллагьас Къуръандаги абулеб бугелъул: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين». Дуца ракӀалде щвезабе, хӀакълъунго ракӀалде щвезабиялъ муъминзабазе пайда гьабулин абун. Гьанже тӀоцебесеб иргаялда бицизинха гъоркь рузман къоялъ, гьабго рузманалда киназдаго ракӀалда батила гьанир рукӀаразда. Нилъеца рузманаса хадув кидаго гӀадат билълъун цӀалулеб гӀадин, анкь-анкь нухалъ ункъабго сурат, АлхӀам, Къулгьу, кӀиябго Къул агӀузаби цӀаличӀо. ЦӀалингутӀиялъе гӀилла, гъоб рузманалда лъазабизе тӀадкъан букӀараб лъазабиги ракӀалдаса бикъун, хадуб гъоб вагӀза лъугӀараб мехалъ ракӀалдеги щун, гьанже гъоб объявлениеги гьабизе ккун, дагьаб халалъун ккана нилъер рузман. Цин нилъер гьанир рукӀунелъул жидее гӀурхъи чӀварал заманалъул рахъалъха, мугӀалимзаби рукӀа, мутагӀалимзаби, цӀалдохъаби рукӀа. Гьелъ дица гъоб заман гъузе тӀаде жубазе букӀине доб нахъе бахъана, цӀаличӀого тана. Гьанже гъолдаса хадуб цо-цо чагӀазул букӀун буго обсуждение, ну, пикру, жидерго пикру загьир гьабулелха нилъер рузман бегьанищин абун, цинги цӀаличӀого щай тараб абун. Гьанже, диналъул вацал, гӀарабаз абулаха: «المصلحة والخير فيما وقع», – абун. МаслихӀатги лъикӀлъиги букӀунила ккараб жоялда жаниб. Гьелъ гъуб цӀаличӀого те цо маслихӀат ккун буго гъуб къоялъ. Щайгурелъул, дида бичӀчӀана жеги цо-цо жамагӀаталъул чагӀазда гьаб дин биччан, лъебералда хадув санал унел ругонаниги, гьеб щинаб анкьалъ балеб рузманалъул фарз щиб, суннат щиб батӀа бахъизе жегиги лъалеб гьечӀолъи. Гьеб кӀудияб гӀайиб буго чиясе. КӀудияб гӀайиб. Гьелъул бицинаро. Гьелдаго релълъун, чанги-чанги чи руго жакъад балеб фаризаяб какида жаниб, цин как базе кканани букӀине кколеб каки чуриялда жаниб, суннат щиб, фарз щиб батӀа бахъизе лъаларел. Гьеб буго хӀакъикъаталда унго-унгоги тӀад ургъизе ккараб суал. Щайгурелъул, Багъавиясги ва гьелгурел цогидазги бицунеб буго гьадинал рагӀаби: «فمن جهل فريضة الوضوء أو الصلاة لم تصح منه فعلها». Жинда, жинца балеб какил, жинца гьабулеб каки чуриялъул тӀадаб жо, фаризаяб жо щиб, суннат щиб батӀа бахъизе лъаларев чиясул гьеб гьабилъ лъугьунарила, гьабун букӀунарила гьеб гьесул, как байги букӀунарила, каки чуриги букӀунарила абун. Ва гьединго: «فإن اعتقد الكل سنة أو البعض فرضا والبعض سنة ولم يميزها لم تصح قطعا», – абулев хадуги гьес. Чиясул игӀтикъад бугонани, жинца гьабулеб кинабго жо суннат бугин абун, гьеб нилъер букӀинаро, щайгурелъул нилъеда лъала бищун дагьабниги какил, масалалъе, алхӀам цӀали тӀадаб букӀин. Гьанже яги цо част какил, каки чуриялъул цо част тӀадаб жо бугоха. Цинги цо элъул част, бутӀа суннатабги буго абун буго гъосул игӀтикъад, амма лъалеб гьечӀо батӀа бахъизе суннат щиб, фарз щиб. КъатӀгӀан, гьалда тӀад ихтилаф гьечӀого гӀалимзабазул, гьесул гьеб гьабураб гӀибадат бегьичӀин ахъулеб буго гьаз. Гьелъ хӀакъикъаталда гьеб жо, диналъул вацал, пикру гьабизе ккараб, кӀвар кьезе ккараб жо буго. Хадуги холев Багъавияс: «أو الكل فرضا», яги жинца гьабулеб кинабго жо какил, каки чуриялъул фаризаяб жо бугин абун игӀтикъадалда гьабунани, гьениб кӀиго рагӀи бугила гӀалимзабазул. КӀиялъулго цояб кьучӀаб рагӀи бугила, гьесул гьедин гьабураб гӀибадат бегьанин абун. Яги гьедин рукӀине ккелаха нилъ. Дица балеб фаризаяб какил кинабго жо фарз бугин абун. Ну, гьелде ккезе ккараб хӀал бугищ гьанилъер? Бокьараб мехалъ гьикъизе, аскӀов гьечӀо вацапасан битӀизе, цӀехезе, тӀалаб гьабизе щиб жо гьанилъер гӀунгутӀи бугеб? Валлагьи, дун гӀажаиблъана гьеб рузман къоялъ. Гьеб анкь-анкь нухалъ ункъабго сурат цӀаличӀого тун хадуб, нилъер рузман бегьанищин абун суал кьураб мехалъ. Гьеб жо нилъер гӀайиб буго кӀудияб. 30-да хадув сон ун буго дин биччан хадув, жеги жинца гьабулеб гӀамалалъулха, щинаб къоялъ гьабулеб каки-чури, как бай, щинаб анкьалъ балеб рузман, щиб фарз, щиб суннатаги батӀа бахъизе лъачӀого гьеб жо гьаби, чиясул гӀайиб буго хӀакъикъатал диналъул. Цебе буго чиясул диналъулъ загӀиплъи. Хадуб гьеб ункъабго цӀалулеб сураталда хурхун, анкь-анкь нуха цӀалулеб сураталда хурхунха. Гьеб жо гӀалимзабаз бихьизабун буго цӀализе хирияб, мустахӀабаб жолъун. Ибну ХӀажарас, рахӀимагьуллагь, асул тӀехь буго «الخصال المكفرة للذنوب المتقدمة والمتأخرة» абураб тӀехьалда гьес хъвалеб буго, бицунеб буго: 16 пиша церехун арал, тӀаде рачӀине ругел мунагьазе каффаратлъун букӀунел, гьезда гьоркьоса рехсолеб буго гьас рузмалда хадув анкь-анкь нухалъ ункъабго сурат цӀали, хӀатӀал рагъарилалде, вугеб бакӀалса кьуричӀого гьеб жо цӀалиялъ, цинги гьесул гьедин мунагьал чурулин абун, чуризе каффаратлъун букӀунин гьитӀинаб мунагьазеха. Гьанже гьеб цо кӀиабилеб. Диналъул вацал, рузман къоялъул суннатал цере гӀемер рицана нилъеца. Нахъеги гьаб жо жакъаса гьанже бицине бугеб жо ракӀалде щвезабиялъе гӀилла, щиб гьеб ракӀалде щвезаби бокьараб жоги? Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда абулеб буго: «كان الناس ينتابون يوم الجمعة من منازلهم والعوالي». Рузман къоялъила гӀадамал рачӀунаанила рузманалде, рикӀкӀад бакӀалдасаги, рорхатал нушобазда ругеб бакӀалдаса, киса-кир рачӀунаанила рузманалде, рачӀунаанила гъол рикӀкӀадаса рачӀине ккараб мехалъ цинги хӀурги, бараб гӀетӀги. Гьанже аварагасул лъади ГӀаишата, радияллагьу гӀанха, абулеб буго, гьадин цо рузман къоялъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жинда аскӀов вугеб заманалъ вачӀана цояв рузманалде вачӀарав. Гьеб мехалъ аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам: «لو أنكم تطهرتم ليومكم هذا». Нужеца гьаб жакъасеб нужер къоялъе, рузман къоялъеха, рацӀцӀалъи гьабулеб анищин букӀараб абун. Нуж чердолел рукӀанищин абун, гъосаса махӀ чӀунха гӀетӀалъул. Ва гьединго нилъеда лъала бокьараб данделъиялде, гӀадамал ракӀараб бакӀалде, собрание букӀа, мажлис, щиб батананиги, гьеб бакӀалде рачӀунелъул суннат букӀана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъеги буго суннат берцин махӀал гьаризеги, цинги хӀатта хасаб суннат буго мажлисалде, данделъиялде унеб мехалъ черх чуриялъул суннат, берцин партал ретӀизе, къачӀан, вихьизе вокьулеб хӀалалъ вачӀин мажлисалде, бокьараб данделъиялде, гьеб суннат буго. Гьанже бусурбабазул гӀидилъун, щинаб анкьалъ такрарлъулеб гьеб гӀидалде дагьабги цӀакъ гьедин къачӀан, черх чурун, берцин махӀал гьарун рачӀин, гьеб жо, диналъул вацал, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннат буго. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Рузман къоялъ жив чердарав чи, рузманалъул черх чури жинца гьабурав, берцинго черхги чурарав ва рацӀцӀалъиги гьабурав расмалъ тӀаса инабун, жиндир парталалъуб бищун берцинаб парталги ретӀарав, ومس ما كتب الله له من طيب أو دهن, ва гьединго жинца берцин махӀал гьарурав, доб мехалъ гъодин черх къачӀалеб жо букӀана нах бахиха, гьеб нахги жинца бахарав черхалда, хадув жив вачӀарав мажгиталде, лагъуяб жоги жинца гьабичӀев, кӀигоял рекьитӀизарун гьоркьовеги инчӀев ва цебехун гӀузру букӀун гурогоха». Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Эсул чурула мунагьал Аллагьас кӀиябго рузманда гьоркьо ккарал». Ва живго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, Абу Давудица бицараб хӀадисалда рекъон: «كانت للنبي صلى الله عليه وسلم سكة يتطيب منها». Хасаб жаниб берцин махӀ лъолеб жо букӀанила аварагас, гъол жанисан жинца берцин махӀ гьарулев, гьабулебха. Щинаб рузман къоялъе гуребги, кидаго. Гьанже гьаб щай нилъеца бицунеб берцин махӀазулги, черх чуриялъулги, рацӀцӀалъиялъулги? Диналъул вацал, гьаб рузман къоялъ рузмаласа хадув чара гьечӀого гьаб мажгиталъул гордаби рагьизе ккун, проветривать гьабизе ккараб хӀал букӀунеб буго. Хасго гьадаб прихожиялда. ЦӀакъ рокьукъаб шватабазул махӀ. Хасел-риъ батӀалъи гьечӀого гьеб жо рагьизе кколел руго гордаби. Нилъеца аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннат цӀунулеб букӀараб анани, гьанижанисан гӀотӀолги шватабазулги махӀ гуро букӀине кколеб букӀараб, гьаниса букӀине кколаан берци-берцинал махӀал, дол гордабиги рагьичӀого къантезе ккарал. Ну бичӀчӀула, гӀатӀазда гӀетӀ балеб къагӀида, гьеб унти буго чиясул. ЧӀахӀиязулги гӀисиназулги гьеб унти буго. Гьеб лъиениги бокьулеги батиларо. Амма нилъеда кӀолелъулха рузмалде рачӀунеб мехалъ гьеб шватабиги хисизе, цӀиял ратаниги, рацӀцӀад ратаниги чӀезеги гьаризе. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ма гӀала ахӀадикум ин важада сагӀатан». Нужее щиб къварилъила бугеб, нужер ресги батанани, «ан яттахиза савбайни ли жумгӀатигьи», жиндир рузманалъе хасаб гурде партал чӀезабизе, «сива савбай мигьнатигьи», рукъалъул ишазулъ ретӀунеб парталги ретӀун рачӀинчӀого абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Жанилъ рес гьечӀого иш ругел. Дир гьаб хасаб хитӀаб буго, чӀахӀияз гьелда хадуб хал кколеб батила, чӀахӀиязул гьеб цинги махӀги, шватабазул гьеб букӀунареб батила гьебха. Ну гьаб гӀунгутӀи буго лъималазул. БатӀалъи гьечӀо цӀалдохъаби, мутагӀалимзаби батӀалъи гьечӀого. Нужецаго дица гьечӀеб жо абулеб батанани, балагьида прихожиялда букӀунеб махӀ рузмаса хадуб. Бакъани как щвезегӀан кинабго жо рагьун тезе кколеб буго доба. Гьелъ хьул буго гьаб жо жагӀад бицун хадубниги гӀамал гьабилин абун. ЧӀезабеха, батӀаго захӀматаб жо иш бугеб, рацӀцӀадал чурал хасаб рузмалде ретӀизе шватаби чӀезаре. Рес букӀун тун партал чӀезабе. Гьелъие кӀвар кьесинги, умумузги, убузги, лъималазул кӀвар кьезе бегьула мугӀалимзабаз. Ва гьаб жагӀад рузманалда гьаб жо бициялъе гӀоло, хӀакъикъаталда гьаб нилъер унти буго риидалги. Хасго гьаб шагьаралда нахъе хьвадулеб мехалъ нухда рукӀунел мажгитазда цӀакъго цӀакъ буго гьеб унти. Жаниве араб мехалъ цӀакъ рокьукъаб махӀ букӀуна шватабазул, гӀемерисеб мехалъ какичурел бакӀалда ва цо-цо мехалъ мажгитаздаги. Гьанже талихӀ ккун буго гьаб мажгитазе жанире гьал туристал гӀаги рачӀунгутӀи. Гъони жанирги рачӀун, гьаб махӀги гъозда чӀвараб мехалъ, гъоз щиб къимат кьезеги нилъееги нилъер диналъеги. Нилъеца абулеб бугелъул, «Ат-тухуру шатрул иман», хӀадис аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, рацӀцӀалъи иманалъул бащалъи бугин. Нилъеца абулеб бугелъул, «Ан-назафату тадгӀу илал иман», рацӀцӀалъиялъ иманалде рачунин абун. Гьеб битӀараб буго, рацӀцӀалъи иманалъул бащалъи ккола, рацӀцӀалъи цӀуниялъ иманалде рачуна чи, ну гъоб къваригӀун буго нилъеца бихьизабизе ишалда, гӀамалалда. Ва хасабунде хитӀаб гьабизе бокьун буго гьал нухда ругел мажгитал рарал чагӀиха, гъозие цин нилъеца тӀоцебесеб иргаялда азарго баркала кьезе ккола. ЧӀобого мажгит бан буго, чӀобого жаниб хинлъи. Цин какичуризе лъим кинабго чӀезабун буго. Гьеб буго гьезул диналъул, иманалъул гӀаламат. Гьеб буго гьезул сахавалъиялъул гӀаламат. Ва гьаб камера гьоркьоб ккун гьезда хитӀаб гьабулеб буго, гьеб жо бажарарал нуж, хьул буго гьеб гӀайибги нахъе инабилин абун. Рес бугелъулха, анкьие жаниб цо нухалъ хисун, кӀиго нухалъ хисун, хисизе гъоб параги чӀезабун, хасго какичуреб бакӀалда гӀодор тӀамулел жал. Кьуна дол кавраби чурулеб стирка букӀунеб бакӀалде, хис-хисун лъугӀула гъоб махӀ. Гьанже хадуб лъабабилеб. Нилъеца цебе-цебеги бицана, цоги нухалъха дица цо гъоркь рузман сордоялъ хасарун мутагӀалимзазда лъазабуна. Гьаб нилъехъ цебе букӀинчӀеб жо буго мажгитазда къедалда мугъги чӀван, рахӀаталда диваналда гӀадин гӀодов чӀечи. Гьеб нилъер букӀинчӀо цебе. Анлъго-анкьго соналъ цебеги букӀинчӀо. Щайгурелъул гъол чӀахӀиял чагӀи нилъер цереса арал. Гъозул бичӀчӀи букӀана гъозул, варагӀ букӀана гъозул, адаб букӀана гъозул. Жакъа балараб мехалъ цӀикӀкӀун лъалеги буго, лъалеги букӀаго гъодинал адаб тараб жал гьарулелги руго. Мажгиталда батӀаго бегьула регизеги, бегьула цинги кьижизеги. Ну, бегьула абураб жоги, гьабичӀого таниги лъикӀаб батӀияб жо кколаха гьеб. Хасго, хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеца батӀаго бицинаро, цебеги абуна нилъеца, гӀузру бугел чагӀи, хӀатӀал, накаби унтарал чагӀизе бугеб хабар гуро гьаб, мугъ унтарал чагӀазе абулеб жо гуро гьаб. Ну, гьебги унтичӀел, расги гӀайиб гьечӀел, нилъер гӀемерисел чӀахӀиял чагӀи гьаб бакӀалда цере чӀун руго киналго. Цинги хутӀарал унтичӀел чагӀи рукӀунел руго нилъер гьадаб къедалда мугъги чӀван. Дицани абила гьал унтарал чагӀаздагицинха, накаби унтарал, мугъ унтарал чагӀазда гьале гьаз гӀадин росун бакӀалгун, къибладеги росун чӀа гьаб мажгиталда жанир. Гьеб буго адаб. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀалимзабазул ихтилаф гьечӀо щибниги, киналго фукъагьаалха, фикъгьу гӀилмуялъул гӀалимзаби тӀад рекъон руго, гьал рахъазул, ай, направлениялъулха бищун лъикӀаб рахъ буго къиблаялъул рахъ. ГӀам гьабун кидаго, бокьараб гӀодов чӀеялъулъ ва хас гьабун гӀибадаталъулъ. Какилъ гьадинги къибладе вуссин фарз буго. Къуръан цӀалулев вукӀа мун, вирд гьабулев вукӀа мун, бокьараб гьабулеб гӀибадаталъулъ, цинги дарс цӀалулев вукӀа мун, гьеб къибладе вуссун гӀодов чӀей, гьеб буго бищун хирияб. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис ТӀабараниялъ жиб бицараб: «إن لكل شيء شرفا». Сундулго букӀунила хирияб жо, тӀаса бищараб тӀокӀаб жоха. «وإن شرف المجالس ما استقبل به القبلة». Мажлисазул, гӀодов чӀаразул бищун берцинаб, бищун хирияб, тӀокӀаб къибладе вуссараб бугилан абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже хадуб, гьеб рехсараб хӀадисалъе шархӀ гьабун, Манавияс Файзул Къадиралда хъвалеб буго гьадинаб жо, цӀакъ берцинаб гъос баян кьолеб буго гъолъие. Чиясул гӀодов чӀеялъ, тӀаде вахъиналъ, кьижиялъ, кьижичӀого вугев, ворчӀудав вугев заманалъ, кинабго хӀалалъ бицунила чиясул хӀал. Гъов чи Аллагьасул лагъ кинав вугев, кинаб къадаралъ, кигӀанаб даражаялъ гъов Аллагьасул лагъ вугевали. Гьелъ мажлисазда цинги гӀодов чӀолелъул гӀодов чӀарав чи къиблаялде вуссун гӀодов чӀарав вугонани, гьагъалъги бицунила гьагъав чи Аллагьасул гӀубудият. Ай, жив лагъ вуго, мун бетӀергьан, дир бетӀергьан вуго Аллагьила абун, мукӀурлъи жин жанисан ракӀалъ гъос загьир гьабулила щинаб жиндир вагъа-вачариялъулъ. Эсинги хасго мажгитал жани, рузманалда киналго данделъараб бакӀалда гъодинаб адаб цӀуни цӀакъго рекъараблъун букӀуна. Гьелда тӀадеги МухӀаммад ТӀагьир Къарахияс, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго ШархӀул Мафрузалда: цо гӀадамал, аскӀор ругел чагӀиха хутӀараб, хӀазего хӀалареб хӀалалъ гӀодов чӀей, гьеб цӀакъ какараб жо бугила. Цо гьедин гӀадин кколеб буго нилъер гьаб. Мугъалдаги чӀван, кидадай вагӀза лъугӀила, бетӀерги дуба цун, хӀатӀалги цере ритӀун, гьеб жо рекъечӀеб жо буго. Ихтияр, конечно, нужохъ буго, амма гьелъ бицуна нужор, нуж кигӀанасеб къадаралъ Аллагьасул лагъ мун вугевали. Гьанже хадуб, абизе бокьараб жо буго цоги гьадинаб. Нилъеца къокъ абун телеца гьабха, нилъеца гьаб рузманги бана, къаде какги бана. Гьанже къаде как бан лъугӀараб мехалъ, нилъеца гьаниб нилъее кӀвар цӀикӀкӀараб базе бихьизабураб кӀиго суннат буго, кӀиго ратибат буго. Цо къаде какда цебесеб, цо къаде какда хадусеб. Гьанже муаккадаб бугеб суннат, кӀвар цӀикӀкӀарабха, аварагас жинде кӀвар цӀикӀкӀун кьолеб букӀараб. ЧӀахӀаз нилъеда ккола балеб батилин абун, амма нилъер гӀисиназ гъоб балеб гьечӀо, рахъун унел руго къватӀире. Гьелъ дица гьарулеб буго мугӀалимзабаздаги, мутагӀалимзаби, нужеца мисал бихьизабе хутӀаразе цин тӀоцебе. Цин къаде какда цебесеб суннат, цинги хадусеб суннат, кӀиябго бай, гьанже а къватӀире. Хадуб нужеца гьабураб мал гьабула школалъул цӀалдохъабазги. Хасго чӀахӀияздасаги, чӀахӀияз течӀеб мал гӀисиназги толаро. БатӀаго хӀалица гьабила гьабилеб жо гуро. Кинниги, жакъад гьал нилъеда цере ругел лъималаз, жакъад гьитӀиналги руго, цин кӀудиялги гӀурал, гӀакълуги щвараб мехалъ нилъее гъоз баркала кьезе буго гъодин малъаралъухъ. Гьеб цо рахъха, цоги рахъги нужеда лъалаха, гъоб рузман бан лъугӀарабго шагьаралда гӀебеде къватӀире рекерун унел. Щинниги тӀалаб гьабичӀого суннатазул, щал чагӀи рукӀунелали, гьезда релълъун рукӀине бегьуларунел. Нужеда лъала щал чагӀи бицунел ругелалиха. Хадусеб. Ахирисеги бицун тела нилъ, диналъул вац, гьанже хаселги тӀаде щун буго. Оцо букӀунаха рооль заман гьадин гуро, хасало тӀаде унтаби рачӀуна цӀикӀо-цӀикӀо, хасго гриппал, цинги насморкал, гъодинал жал. БукӀана заман гьаб коронавирус бачӀинегӀан. Нилъее маска бай, цо маска барав чи вихьаниги, цо батӀияб пикру бачӀунаан, асул кӀутӀбидай унтун руго, щибдай асе гьумералда жойдай бахун буго, тӀомдай унтун буго абун. Гъол рукӀана хӀакъикъатал чагӀи, жал грипповать гьарун ругеб заманалъ маска балел чагӀи рукӀана гъол. Адабги бугел, бичӀчӀиги бугел чагӀи. Ну, бачӀана коронавирус, нилъ киналго ругьунлъана маска базе. Дир гьари буго, гьадинал данделъабазде, рузман букӀа, рузман гуре букӀа. ХъегӀулел руго, цинги насморк щун буго, грипп щун буго, маскабиги ран рачӀа. БитӀунги бичӀчӀа. Лъаралда гӀамал гьабизе Аллагьас тӀоцебе диеги хадуб киназеги тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.